Kumrígsudung Mising réngam, ngok Mahatma Doley YouTube channel sopé, kumrígsudung appíngém silokéng anu video sopé. Odokké Mising réngam, akou nolukolopé notun eta khobor kong bomabílen gídagkung. Khobordok amin ému:lo, Majuli Jaroni Sonowal émnam dolu:dok Rupali Payengké omé Moon Payeng émnamko yogdung émnam ngolu khoborém pa:dung. Asolote Moon Payeng bí amilo gídungai Gorombur Baligoya émnam dolu:do. Odokké bík milbo:dok aminé émtagai Bhoben Mili. Asolote Bhoben Mili bí supag ukumso du:ma, Bangalore bolo du:dag émnam ngolu khoborém pa:dung. Asolote Moon Payengké omé ajin omé akosin du:ngai, sé photo sém nolu ka:bégai du:pé. Sé bík ajin omé dé, odokké sidé Moon Payengké photo dé, odokké sidé Moon Payengké milbo dé. Odokké supag okolopé gíduson, okolopé gíma:son, omma:dém gíbola mane okolai gípagkang, okolopé gíka:son, sékosin khoborém pa:ma:ra. Odokké gotikelo érang tani:é aipé kostola mé:dírla kabla du:ng. Gotikelo nolu sé ka:bégné photo sém, sé ko:néng sém na, sé bík ané sém, okolai ka:bégdaggom si. Moon Payeng émtag, okolai ka:bégdaggom, sé binam number sopé nolu appíng please call ge:lam jonai bilangka. Odokké jiman pare sé video tan share toka. Odokké Mising réngam, nolum kumnígdanna ludung, sé video sém jiman pare share toka, jate jen bí sé video sém ka:bégsula érang tani mola gíladokupé. Odokké nolu sohai sohojogita ko lagidung, gotikelo appíng video sém share toka. Aiyopé photo dém ka:mi:la ka:toka sidé, aminé Moon Payeng émtag. Bíkké ommao kodung, sidé ommao dé, odokké bík milbo dé. Bík milbo dé asolote ukumso du:ma émna nolum koyoboi lubitagbong. Asolote bí bair bolo du:dag, Bangalore bolo, mane bolo du:dag. Pak ommao dém gíbola okolopé gíka:son sékosin khoborém pangkuma:ra. Gotikelo appíng aima:pé mé:mangopé, aiké bíro bírmang émna mé:la video sém share toka. Odokké jate jen bí video sém ka:bégla ukum lopé, éra:lopé phone nadokupé. Odokké Mising réngam, ngok lupénam si:dé odoklok mépagbona mé:dubong. Odokké sémpin aina aina information pa:nam légapé ngok channel sém subscribe la mé:toka, odokké kéra:dok du:né bell icon click la mé:toka. Mising réngam, uroi.